12 rezon ki fer Al-Koran meyer skriptir lor later. Se pa enn lis konplet. Yer mo finn prepar lor la, parski mo pou introdir enn size inportan sa semenn la. E osi mo pou fer enn avertisman ki personn pa servi sa video la pou bann lintere sekter oubien pou bann gin materyel pou zot fer profi lor sa video la. Mo pe fer sa video la pou Allah Wahid, le Dieu seul, e pou pran konsernan so revelasion e dernie revelasion, dernie testaman, 10 rezon, 12 rezon plito, ki fer Al-Koran meyer skriptir ki ena lor later aktielman. Premie rezon, se lesel skriptir ki nou ankor ena so orizinal, ki trouv dan Sarkan. Me laplipar de bann skriptir, mem Levanzil, nou pena li dan arameen, lang ki Zezi ti koze, nou pena so orizinal. E mem Latora, dan profet Moshe, Moiz, nou pena li dan so lang orizinal ebre. Me nou ena Koran dan lang orizinal, an arab. Wi, kan zot pran lang Koran orizinal e zot pran Koran ki finn ariv ziska nou, zot trouve ena bann modifikasion. Li pa parey. Koran ki ena orizinal dan Sarkan, e kan zot pran Koran ki pe vinn, ki finn inprime, finn vinn ziska nou, ena boukou kitsoz ki bann la finn azoute. Kom par exanp, dan Koran orizinal, pou sak sapit komansman, li komanse par Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Li komanse par non Allah, avek non Allah, le Tou-Pwisan, le Tre Mizerikordie. Me dan bann modifikasion, bann la ena lao Bismillah, zot met vas, lao zot met fourmi, zot met, ensi de sit, zot met, azout bann non. Kot lao ti bizin ena zis non, Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, dan vre orizinal. Donk, premie rezon, se ki nou ankor ena enn Koran orizinal dan Sarkan. Deziem rezon, se ki vremem nou trouve sa mem dernie testaman, dernie revelasion. Apre Koran, pa finn gagn okenn revelasion. Okenn claim revelation pa finn ena apre Koran. Donk, deziem rezon, se ki Koran dernie revelasion. Trwaziem, se Koran, nou trouve li konfirm tou bann revelasion ansien. Koran, li konfirm tou bann revelasion ansien, li konfirm revelasion ki finn desann lor Moiz, Latora, li konfirm revelasion ki finn desann lor Isa ibn Maryam, Zezi, fis de Marie, Levanzil, li konfirm Latora, e le Psom, seki finn desann lor David, Daoud. Donk, li konfirm tou bann revelasion ansien. Koran, se liv ki konfirm tou bann profet. Ou trouve ki Ansien Testaman, Ansien Testaman, li pa konfirm Zezi. Nouvo Testaman, li pa konfirm profet Mohammad. Me dan Koran, li konfirm tou profet. Koran konfirm Noa, Abraam, David, Solomon, Moiz, Zezi e profet Mohammad. Donk, Koran, sel revelasion ki ena ki konfirm tou bann profet. E sinkiem, Koran, so nom mem literalman tradwir par lalektir. Donk, kouma nou pe tradwir li an franse Koran, oubien an angle Koran, me non. So tradiksion, se lalektir. Koran literalman ve dir lalektir, oubien an angle, the reading. Donk, kan ou pe lir bann revelasion ansien, ou deza pe akonplir Koran. Kan ou pe lir bann revelasion ansien, bann revelasion the Almighty ansien, ou deza pe akonplir Koran. Nimero 6, Koran, zot trouve li summarise tou bann lalwa, tou bann listwar bann profet. Li summarise tou, e dan Koran mem dir ki se enn tafsir kulli shay'in, enn explikasion de tou kitsoz. Vremem pou bann dimoun ki pa finn trouv kitsoz ladan, ki Koran pe dir pena okenn dout, me ena boukou bann dimoun zot met dout dan Koran, e Koran sipozeman liv konplet. Setiem rezon ki fer Koran meyer skriptir lor later, se ki Koran li koriz tou bann erer ki bann la finn infiltre, tou bann infiltrasion, Koran koriz tou. Kom par exanp, ki zot dir ki Zezi li fis de Dieu, kot dan Koran dekrir li kom le Mesi, kom enn profet, enn anvoye de Dieu, me pa fis, parski se enn gran mansonz ki zot pe atribie avek Dieu, the Almighty, li pa depann lor nanye. E osi konsernan, koriz ki bann la dir li finn krousifie lor lakrwa, li finn mor, bann la finn resi touy li. E osi li koriz, kouma nou finn koz manti lor rwayom profet Solomon, li koriz sesi, li finn, donk, Koran dir non, profet Solomon zame ti rebele, se bann shayatin, se bann devil, se bann diab ki ti rebele. Donk, li koriz bann erer ki ena, e mem koriz bann erer ki mem bann siantis fer aktielman, koriz bann erer ki NASA fer, bann sians. Donk, dan Koran, li koriz bann erer, bann revelasion, bann ki bann la finn azoute, bann modifikasion. Witiem rezon, zot pou trouve Koran se leskriptir ki donn plas exak kot Zezi ti ete, ki azordi BBC finn dekouver so tom exakteman plas kot finn dekrir. Sa mo pou fer enn video prosennman, sa semenn la mem, pou vinn prouv zot kouma finn fini dekrir, Koran finn fini dekrir kot sa Zezi ti ete, e azordi BBC finn dekouver so tom exakteman mem plas, mem deskripsion. E neviem rezon ki fer Koran meyer skriptir lor later, se sel liv, le sel skriptir ki kapav explik rezon ki fer finn kre piramid de Giza e le Sphinx. Mo repet li, mo redir li, sel liv, sel skriptir ki lor later ki kapav explike larezon ki fer finn kre piramid de Giza e le Sphinx. Ou dan okenn skriptir pena li, e mo pou vinn explik li biento la. Larezon ki fer finn kre, finn konstrir sesi, eski li sinboliz lapwisans Faraon, kouma laplipar bann siperstisie krwar, bann tradisionalis krwar, oubien li sinboliz lapwisans the Almighty? Donk, biento, zot tou kone, boukou dimoun pe atann sa video la, konsernan laprev, donk, dan Koran, ki existe la 1400 an, e se azordi, nou pe vini, nou pou vinn prouv zot li, larezon ki fer ti kre, ti konstrir le piramid de Giza e le Sphinx. Nimero 10, dan Koran, ena enn challenge, sa osi parey, enn challenge ki the Almighty finn mete, ki personn pa'nn kapav responn kont sa challenge la, e ou trouve ena enn operasion Highjump. Resers lor operasion Highjump, ou pou trouve apre operasion Highjump, de tou lemond antie finn pran Antarctica Treaty. Ok, sesi, nou pou bizin vinn explik sa, bann manipilasion ki NASA sirtou pe fer. Nou bizin vinn explik lor li, sesi enn size, nou bizin detay sesi, kouma the Almighty finn met enn challenge, e personn pa'nn kapav responn dan sa challenge la, e bann la ti fer larme Lamerik antie, ti al fer enn operasion Highjump, e zot ti esoue. Zot pa ti kapav lager kont the Almighty, seki so challenge ki li finn mete. Lerla zot finn fer Antarctica Treaty. Mo vinn elabor lor la pli devan. E Koran, sel skriptir ki dir nou kouma bann bon Zwif, bann bon kretien pou rant dan paradi. Sel skriptir ki ena tolerans. Se nou, nou kapav gagn drwa manz, manze bann zan di liv, gagn drwa manz bann, manze e bann zan di liv, setadir bann Zwif, bann kretien. Gagn drwa mem konsernan maryaz osi permet. Sel liv pli toleran ki ena lor sirfas later, se Koran. Lademokrasi, mwa mo finn dir demokrasi, se lasours, se Koran. Se Koran ki fonn demokrasi, pa fors personn, sakenn so lopinion, sakenn so liberte, sa trouv dan Koran. E malerezman, ki personn pa mete an pratik, parski bannla zot swiv bann kilt, bann tradision ki finn invante par lezimin. Dernie, 12em rezon ki fer Koran meyer skriptir lor later. Bon, mo dir lalis la, li pa aret la. Se, mo finn fer enn introdiksion plito. Pli devan, si be bizin vinn par sinkantenn rezon, mo pou vinn par sinkantenn rezon ki fer Koran meyer skriptir ki ena lor later. Zot pou trouve dan Koran, the Almighty ena enn dernie mesaz pou dir. Sa status, dernie revelasion. Kan ou trouv dernie sapit dan Koran, ena sis verse ladan. Trwa premie verse, the Almighty Dieu pe dir kouma, dir, "قل أعوذ برب الناس." Dir, "Mo proteze par met de bann insan, les êtres humains. ملك الناس, lerwa de bann et imin, Die de bann et imin." Donk, zot trouve ki Koran finn fini ena status ki Die, vremem se Die pou limanite, li met de limanite, lerwa pou limanite. Donk, li pa pe dir li Die pou enn kominote, pou enn sek, pou enn ras. Non, Die pou tou et imin. E pou termine, pou termine, Koran, se leskriptir ki koumanse par, premie mo dan Koran, se بسم الله, avek non le Die, e li termine, dernie mo dan Koran, الناس, lezimin. Donk, se enn mesaz pou tou limanite an antie, li pa enn mesaz sekter. Se pou sa ki mo dir, personn pa servi mo video, sa video la, pou bann rezon sekter e pou fer bann profi oubien pou gagn bann lapey ouswa pou form bann sekt. Parski, kouma mo finn dir, se enn mesaz pou tou limanite. E vwala, nou fer zefor dan sa direksion la. Mo finn introdir 12 rezon ki fer Koran meyer skriptir lor sirfas later. E mo kone zot tou pe atann mo video pli devan konsernan Isa ibn Maryam, ki plas ti ete, li ekrir dan Koran ki personn pa kone, ki personn pa kone, okenn swadizan bann savan, zot dir savan, me zot pa kone. E osi, nou rezoud sa mister ki fer ti konstrir le piramid de Giza e le Sphinx, ki sa osi personn pa kone, li finn mete ladan dan Koran 1400 an avan, pou azordi, nou kapav remont dan letan, nou kapav al trouv larezon ki fer finn ena li dan leskriptir, ensi li konfirm ki sa liv la, li vinn bel e bien depi Dieu, the Almighty, le Très Miséricordieux. Lape lor zot.